2,000 years later. Iyo ni, au si ne'e mena ma weli weamu. Wati di nggonggo ni ke kai na, nuntu ake ke, nuntu ma kabau ke. Midi ke, bade weki nggomi. Ndi wa'u nuntu lah semampumu. Ilo kone nggahi rau. Nggomi ka ndai harus oke kanda senau kan. Ede wa'u kanda, semampu ade ke kanda janga, kanda ayam potong ede. Ti loa di pala ade si nggomi ri, ma made lalo kai. Wajo ra, ku ngoa mada wei ita mai sini ku sila langgaro. Iyo, wati, wati, wati ra. Lembo ade sayang, hade semporo, wara henca kompe nahu we. Iyo, ba henca wali. Nggomi ke merese. De masa ja mada kamu dohor maru kese mu dou maringu kacaru tala ita. Mbei-mbei ko mada ke rongko kombi au mi. Ngoa mada wei ita rawimu re. Ake, ake. Ke rongko ke, aina ngoa wei nahu, da. Pai da kasi ade re ngoa lalo re. Aina mpa'a sama kandede si ari. Wati ni. Kita hano rawimu re. Pala untung wara sogo kaimu rongko. Kandede. Hui. Ti disa ku nggahi bahaya ita re. 2,000 years later. Oke. Hai, au rawi duan ka? Deh, Amir. Mai, mai, mai lenga. Gila, lenga. Bob Dylan luar kota, mai, mai. Caru romo, nggomi doho ke, bade mena wa'u re, sedia weamu rongko ke. Kacaru tala paru lasa ni, congum sedia orang ko Rusia ni. Nahu meja patanga maja di mana hone? Nggomi romo kamajamu di ma lengamu. Kombi si na ore, teri jai re, nami ndoho na re. Denggaring gitu, pada kepakar lo lagi, bala. No, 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 no. No, no, no. Pai da aina nggomi, rinta bokol di wali lenga lo wai mene. Pa Alone ka mana, de nggomi ricu mu si kodang. Pa Alone cara ambi topu, bu pemanun matuan toko ele, kasi ja bade mu ke. Deh, ti wa'u sara. Kata apa lao we? Jam ni lao ta be ita ni? Doho dua, amre. Do, jari ita ni. Nanti bener lao tuta ko si? Doho dua sama ringu mu re. Ai, de laon kai. Bani kai. De, dah selingkuh ni. Kai kentu, tak boleh mau tutamu. Nah, ya mati. Ya mati, mati, mati. Ai, lupa anu nim salam bintang ke. Pai de kasa de tutu mu tuta de. Kira de na'e musibah sama ake kamana e? Wacu jaku ngal kambani weki, lo selingkuh melawan. Nai, napa ada selingkuh, bala tontok koa? Nai, raja nggak, bawa boleh nonton siwe ngene. Iyo. Untuk ukuran. Isi wara piti na weli wali rongko bedere. Takalingu lo sia ka, tak aja mau be. Atau ne? Atau ya? Ya, atau.